Ika mauisyotl uan yolpakilistli nimitstlapaloua uan nimitsnauatiki ika chikaualistli, teuatl, ke otiknik tiyis temachtiani. Maski miak tikitl tikpia, nochipa tipaki iminuan momachtianimej. Maski omitskualanmakakej, ompa tikinpaleuia. Temachtiani, maski amo nochi kuali tlen mitspanoua, tipaki. Tikinmachtia n kokonej, n telpokamej, n telpopochtij, n ichpokamej, n ichpopochtij ika nochi n tlasojtlalyolojtli. Ika tlaneneuilis tikuintlalia motikitl. Ipan momajko ompaka noijki n maseualmachtilistli tlen otechkaktej tokoluan. Tokoluan uan toachikauan techiluikej temachtiani tlen nochi kimati, tlen technotsa ika yolojtli, uan ueyi temachtiani akin amo kikilkaua niniluayo. Xiyolpaki. Xikselikan se xochikoskatl nochtin akikes nikan katej uan akikes yotechtlayekankej, yoyajkej noijki. Tlasojkamati notemachtianikniuan, tlasojkamati notikitemachtiani, tlasojkamati nochtin akikes oyajkej notemachtinkauan, notlayekantemachtinkauan. Nochtin xikselikan nomauisyotl, notlasojkamacholoni ik naninimi nonauak. Tlasojkamatitsin.